का बा? काहे का? अरे, आज हाई स्कूल के रिजल्ट निकल रहा है, ओमा का बा? फेल हो गए। फेल होइ गयो? हरामखोर सारे, जौनी बात करना था, वह काम करके बैठ गए। हमका पता रहा तुम तार दे आओ। लेव, मोबाइल चलाओ, लेव, लेव। रजाई में घुस के मोबाइल चला रहा है। अब साल भर फिर पढ़ाई पढ़ाई कराओ। हाई स्कूल में कम से कम 10 बार पढ़े हो। ऐसे खोपड़ी डारे खड़ा जैसे हत्यारन से आवा हुए। काहे, का हुइगा? गया करके आया है, फेल होइ गया हाई स्कूल में। फेल कइसे हुइगा? अरे, ऐसे पूछो हत्यार से, कैसे फेल हो गया? हमसे का पूछ रहे हो? कहूँ कॉपी-उपी जांचे में तो नहीं गलती हुइ गी? जो लिख के ये तभी तो मास्टर नंबर देहै। हाँ, वो रात दिन पढ़ाई करे तो बता तुम कैसे रहो? का विषय में फेल हो गए? चार। हैं? चार। दादा, चार-चार विषय फेल है ना, देख लियो। साला हम इतने बार फेल बा, खाली दुइ विषय, ज्यादा नहीं फेल बा कबो, ये चार विषय फेल है ना। मोहल्ले वाले दुनिया तो का कही? मोबाइल में भिड़ा रहत रहा तो का कहत रहे? ऑनलाइन पढ़ाई कर रहा, कर ले पढ़ाई, हाँ? ऑनलाइन पढ़ाई कर दे गया। काहे चिल्ला रहे हो? शांत होके बात करो ना। इतना बड़ा काम हो गया, तुम बता रहे हो शांत होके बात करो। तुम्हरे कक्षा में कै लोग फेल हुए? हम नहीं हुए। तुम्हें खाली भाव, देख लियो। अब इतना ज्यादा तरक्की कहाँ जाई? पूरा कक्षा के लोग पास हो गए, पूरे स्कूल के लड़का पास हो गए, इनके यही फेल हो गया। कैसे भैया, कैसे? तुम काहे फेल हो गए? तुम कौन दूसर पढ़ाई करत रहो का? हैं? कौन दूसर पढ़ाई करत रहो? ये ट्यूशन लगवाने, वो जो सर बताए ना, लिखेगा ही नहीं। तो मतलब मास्टर का बतावा नहीं लिखे हो? मास्टर का बतावा लिखते तो पास हो जाते। जो मैं ये ट्यूशन लगा रहा हूँ, इनके वजह से फेल हो जाओ। अब हमका का देख रहे हो? जो मास्टर लगाए रहो ना, वही के वजह से फेल भा है। और पढ़ाए तो पावत नहीं है, और लड़का के ऊपर चढ़ाई करे उल्टा। काहे? वही वजह फेल हो गा। हैं? हाँ, और का? ऐसा है, हमार मुंह ना ताड़ो, वही का मास्टर का बुलाओ। हमार लड़िका वही मास्टर की वजह से फेल भा है, नहीं पढ़े में सही रहा है। पढ़े में तो कुछ इतना खराब नहीं रहा जो हिसाब से फेल होइगा ना। हेलो, अरे मास्टर साहब, हम, हाँ, बबलू के पप्पा बोल रहे हैं। मास्टर साहब, जो पैसा पड़े फीस, इधर ले लेव, नहीं हमका जाए का कहूँ, वे आप कहा दोनों पैसे की जरूरत है तो चले आओ, आओ फटाक जाओ। अब आ रहा पैसा। हाँ, ठीक है। हाँ, आओ। बबलू, बबलू बेटा, नमस्ते भइया। यो बताओ मास्टर, यार तुम कै तरह पढ़ाए हो हमारे लड़का के, यार पूरा साल बर्बाद कर दीनो। अइसा है, मुंह में दही जमा के ना खड़े हो। इनते साल भर का पूरा फीस पइसा वसूलो। इनकी वजह से लड़का का भविष्य हमारा खराब बा। क्या हुआ क्या है? अरे, लड़का फेल हो गया, पूछ रहे हो का होइगा? ऐसा है, तुम साइकिल उठा करो। अरे, वो साइकिल भैया हमारी नहीं है, हमारी साइकिल टूट गई है। चलो। अरे, हम चलो, ये आप पैसा दे रहे थे तो ऐसा है, पइसा लेके आओ। हम उसको ठीक कराएंगे, तभी पैसा लेके आओ मास्टर साहब, बहुत बुरा हो जाएगा। पैसा लेके आओ। नहीं है। तुम्हारी वजह, तुम का कहे रहो? अरे, अपनी हम ठीक, सुनो, कराएंगे। मेरी बात सुनो, पहले का कहे रहो तुम? या कहे रहो, 85 परसेंट रिजल्ट आई, कहाँ गया? तुम्हारे वजह से पढ़ाई बर्बाद भई। भा कि नहीं भा? और का, यही वजह से हुइगा ने। हाँ? अब फिर हाई स्कूल अब पढ़ी। बोल ना, अब हम खूब कह रहा, अब बोल, सामने आए तो बोल। देखिए भाई साहब, बहन जी, हमने तो बहुत अच्छी तरह उसको पढ़ाया है। अब वो लिख करके ना आवे तो उसके जिम्मेदार हम थोड़ी हैं। यार, जिम्मेदार नहीं तो कैसे कहा तो यो 85 परसेंट लेके आई, 90 परसेंट लेके आई? तब उसकी जगह, हैं, हम लिख के थोड़ी आएंगे। साइकिल आपको नहीं मिलेगी। देखिए, हमारी साइकिल टूटी पड़ी है, हम दूसरे की मांग के लाए हैं। ये हम कुछ ना सुनबे, चाहे तुम्हार हो चाहे ना हो। हाँ, हटाइए यार मास्टर साहब। अरे, हमारी नहीं है। मास्टर साहब, हाँ, हटाइए ना, बवाल हो जाएगा अभी, अभी यही बवाल होगा। हमारी नहीं है भाई। हम नहीं जानते कैसे यार, तुम अबे से तमाशा बनाए तुम लोग। देखिए भैया, आपके हम हाथ जोड़ रहे हैं, बच्चे की बची हुई फीस दीजिए या ना दीजिए, पर ये साइकिल हमको दीजिए, क्योंकि हमें लेके देना है। अरे, क्या हो गया? साइकिल है। साइकिल, भैया ये देखो, ये मास्टर साहब हमरे लड़का के पढ़ावत रहे ट्यूशन। हाँ। हाँ, ये क्या हो? और ये इनसे हमसे वादा भा कि 85 परसेंट लड़का रिजल्ट लेके आई। हाँ। ठीक है, ये जो फीस मांगे उनका ये फीस दीन, वही के बाद यो लड़का हमार पे चार-चार विषय में फेल हो रहा। तो इनका हम साइकिल रखवा ले रहे, साइकिल रखवा ले, इनका कहा पूरा पैसा जमा करो, साल भर बर्बाद बा, जो बर्बाद बा, लेकिन पैसा हमका इनका चाहिए। ऐसा है, पहले डंडा फेंकिए। ये अध्यापक है, कुछ तो तमीज सीखिए। अरे भैया, हम गलत नहीं कर रहे, इनसे पूछो, ई ठेका लेना है। पूरा मामला क्या है मास्टर साहब? भाई साहब, मैं कसम खा के कहता हूँ, इनके बच्चे को मैं पूरी ईमानदारी से पढ़ाता था। अब वो लिख के नहीं आया तो मैं क्या करूँ, घोल के थोड़ी पिला दूंगा। भाई साहब, पूरी बात आप पता कर लीजिए, अगर मेरी गलती हो तो जो सजा आप कहें वो मैं मान लूंगा। अरे आओ ना, बताओ भाई, अब पूरी बात, भैया तो आए हैं भैया। अब भैया से बात तुम कर तो रहे हो, हम का बताई आके? भैया, ये हमको फोन करके बुला लिए कि जो फीस आपकी बाकी है ले जाइए, तो पल में लेके हम आ गए फीस लेने। अब वो साइकिल हम पड़ोस की लेके आए, हम रखवा लिए हैं, हमको साइकिल नहीं दे रहे हैं, कह रहे हैं पैसा दो, नहीं तो साइकिल नहीं देंगे। पैसा जब देहो तो महीने साइकिल तुम्हारा मिली, तो यो तुम समझ लो बात। भैया, साफ बात है। ऐसा करो, तुम इनकी साइकिल दे दो, जो आपका नुकसान हुआ है, हम भरपाई करेंगे। भैया, तुम्हारा बात है तो दे रहे हैं, इनके मास्टर का जो है, इनके जो मास्टर है कि नहीं बैठ, तो बस वही कर देते हैं। ले जाओ, ले जाओ अपन साइकिल। धन्यवाद भैया, आप आगे आओ। भैया, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, जो आज आपने इज्जत बचा दी। पहचाना हमें? नहीं भैया, पहचान तो नहीं पाए। तुम विवेक हो ना? तुम्हारे साथ हाई स्कूल में कोई लड़का गौरी शंकर नाम का पढ़ता था? हाँ, गौरी तो पढ़ता था वो। गौरी से तुमसे अक्सर नोक-झोंक होती थी? हाँ, होती थी। किस लिए होती थी? हम भैया उससे ये कहते थे कि पढ़ाई ही जीवन में सब कुछ है, उसी से जीवन बनता है। मगर वो कहता था कि नहीं, पैसे से जीवन बनता है और मैं पैसा कमाना चाहता हूँ, इसीलिए हमारे विचार नहीं मिलते थे। विवेक, मैं वही गौरी हूँ। आज ये जितनी नई प्लाटिंग देख रहे हो, ये ठेला, डंपर, ये सब खड़े हैं, सब मेरी ही प्रॉपर्टी है। ये तो एक ही जगह तुम देख रहे हो, और भी मेरी है। इतना पढ़ने लिखने के बावजूद भी ना तुम्हारे पास पैसा है और ना सम्मान है। बात तो सही है कि आज के युग में पैसा ही सब कुछ है, मगर शिक्षा का भी अपना महत्व है। आज के युग में पैसा पहले है, पढ़ाई बाद के है। हाँ, ये बात मैं तुम्हारी मान रहा हूँ।